Padiuxi, ¿xi nuuxatu? Hola a todos, ¿cómo están? Yanadxí lu Diidxaꞌ Nayecheꞌ zedanenu chupa chonna diidxaꞌ ni zanda iquiiñenu ti guiniꞌnu xi riuulaꞌdxuꞌ guꞌnuꞌ. El día de hoy, a través de Diidxaꞌ Nayecheꞌ, les traemos algunas frases para responder a la pregunta: ¿qué te gusta hacer? Chi guzulunu, comencemos. Para responder a la pregunta ¿xi riuulaꞌdxuꞌ guꞌnuꞌ?, ¿qué te gusta hacer?, podemos utilizar la frase riuuladxeꞌ, me gusta, pero lo vamos a completar con algunos ejemplos y algunas palabras. Quiero aclarar que todas estas frases serán en primera persona, para hablar de uno mismo. Tobi. Ejemplo uno. Riuuladxeꞌ gahuaꞌ tlayuda. Me gusta comer tlayuda. Riuuladxeꞌ gahuaꞌ, me gusta comer. Y puedes completar con el alimento de tu preferencia. Riuuladxeꞌ gahuaꞌ tlayuda. Chupa. Dos. Riuuladxeꞌ quiteꞌ. Me gusta jugar. Riuuladxeꞌ quiteꞌ ne ca xhamiguaꞌ. Me gusta jugar con mis amigos. Riuuladxeꞌ quiteꞌ ne ca xhamiguaꞌ. Chonna. Riuuladxeꞌ gaseꞌ. Me gusta dormir. Riuuladxeꞌ gaseꞌ ndaaniꞌ guixhe. Me gusta dormir en la hamaca. Riuuladxeꞌ gaseꞌ ndaaniꞌ guixhe. Lii yaꞌ, ¿paraa riuulaꞌdxuꞌ gásiluꞌ? ¿Y a ti, en dónde te gusta dormir? Tapa. Riuuladxeꞌ guneꞌ guendaró guiráꞌ dxi. Me gusta cocinar todos los días. Riuuladxeꞌ guneꞌ guendaró. Me gusta cocinar. Riuuladxeꞌ guneꞌ guendaró. Gaayuꞌ. Cinco. Riuuladxeꞌ gacaniáꞌ. Me gusta ayudar. Riuuladxeꞌ gacaniáꞌ binni. Me gusta ayudar a las personas. Riuuladxeꞌ gacaniáꞌ binni. Xhoopaꞌ. Seis. Riuuladxeꞌ guyaaꞌ. Me gusta bailar. Riuuladxeꞌ guyaaꞌ ora riaaꞌ ti saa. Me gusta bailar cuando voy a una fiesta. Riuuladxeꞌ guyaaꞌ ora riaaꞌ ti saa. Gadxe. Riuuladxeꞌ guuyaꞌ serie lu Netflix. Me gusta ver series en Netflix. Riuuladxeꞌ guuyaꞌ, me gusta ver, y lo puedes complementar con el ejemplo de tu preferencia. ¿Xi riuulaꞌdxuꞌ guꞌyuꞌ? ¿Qué te gusta ver? Películas, dramas, videos. Riuuladxeꞌ guuyaꞌ serie lu Netflix. Xhono. Riuuladxeꞌ gueeꞌ. Me gusta beber o me gusta tomar. Riuuladxeꞌ gueeꞌ nisa. Me gusta beber agua. Gaꞌ. Riuuladxeꞌ gutieeꞌ. Me gusta pintar. Riuuladxeꞌ gutieeꞌ guieꞌ. Me gusta pintar flores. Riuuladxeꞌ gutieeꞌ guieꞌ. 10. Riuuladxeꞌ quiibeꞌ. Me gusta lavar. Riuuladxeꞌ quiibeꞌ traste. Me gusta lavar trastos. Lii yaꞌ, ¿xi riuulaꞌdxuꞌ quiibuꞌ? ¿Y a ti, qué te gusta lavar? Riuuladxeꞌ quiibeꞌ traste. 11. 11. Riuuladxeꞌ sayaꞌ. Me gusta caminar. Riuuladxeꞌ sayaꞌ ne biꞌcuꞌ stinneꞌ. Me gusta caminar con mi perro. Riuuladxeꞌ sayaꞌ ne biꞌcuꞌ stinneꞌ. 12. Riuuladxeꞌ guxooñeꞌ. Me gusta correr. Riuuladxeꞌ guxooñeꞌ lu parque. Me gusta correr en el parque. 13. Riuuladxeꞌ guzeeꞌ ca yaga huiiniꞌ stinneꞌ. Me gusta regar mis plantitas. Riuuladxeꞌ guzeeꞌ. Me gusta regar. Riuuladxeꞌ guzeeꞌ ca yaga huiiniꞌ stinneꞌ. 14. Riuuladxeꞌ quiibaꞌ lu bicicleta. Me gusta montar la bicicleta. Riuuladxeꞌ quiibaꞌ lu bicicleta. 15. Riuuladxeꞌ guundaꞌ. Esta frase se puede utilizar tanto para leer como cantar. En este ejemplo lo veremos para leer. Riuuladxeꞌ guundaꞌ xquiapadiidxaꞌ lu diidxazá. Me gusta leer libros en zapoteco. Riuuladxeꞌ guundaꞌ xquiapadiidxaꞌ lu diidxazá. 16. Riuuladxeꞌ guundaꞌ. Me gusta cantar. Ahora sí, con este sentido, veamos este ejemplo. Riuuladxeꞌ guundaꞌ ne yagaleꞌ stinneꞌ. Me gusta cantar con mi guitarra. Riuuladxeꞌ guundaꞌ ne yagaleꞌ stinneꞌ. Tanto en el ejemplo 15 y 16, el contexto es lo que define el sentido de la frase. Lii yaꞌ, guníꞌ, bicaa, ¿xi riuulaꞌdxuꞌ guꞌnuꞌ? ¿Y a ti qué te gusta hacer? Comenta y comparte. Ne laguietenalaꞌdxiꞌ. Xquíxepeꞌ laatu, sacá bicaa diágatu ne biꞌyatu ca diidxaꞌ diꞌ. Gracias por ver y escuchar este video. Laguietenalaꞌdxiꞌ, lagucheeche ca diidxaꞌ diꞌ. Recuerden compartir todas estas palabras y síganos en nuestras redes sociales. Nos encuentran como Diidxaꞌ Nayecheꞌ, la palabra alegre, en Facebook, Instagram, TikTok y ahora en YouTube. Tica huiche ca. Hasta pronto.